Wá kplɔ́n Fɔngbe. Viens apprendre Fongbe. Come learn Fongbe. Bonjour à toutes et à tous. Bonjour, chers élèves de la classe de Wá kplɔ́n Fɔngbe. J'espère que vous allez tous bien. Bah, nous sommes toujours dans l'euphorie des 60 années d'indépendance de notre Bénin. Et franchement, je suis contente. J'espère que là, nous allons réellement prendre conscience des enjeux de la fraternité que nous devons à tout prix, impérativement avoir pour pouvoir relever notre Bénin. Et quand on parle de fraternité, eh bien, avant d'avoir cette fraternité, nous devons penser au patriotisme. Oui, l'amour de notre cher pays, le Bénin, c'est ce qui doit nous animer. Et si cet amour nous anime, nous serons obligés, eh bien, de nous accepter, de nous aimer comme frères et sœurs et d'aider notre Bénin à évoluer. Aujourd'hui, voilà, je vous fais cette vidéo dans un décor spécial parce que je suis en vacances. La semaine prochaine, vous allez retrouver le décor habituel. Donc là, aujourd'hui, je vais vous faire une petite conversation entre deux Béninois de la diaspora qui se sont retrouvés au Bénin. Donc, soit deux Béninois de la diaspora ou soit des expatriés qui parlent le fon. Oui, c'est, voilà. C'est le souhait qu'on a qui nous anime. Donc, voilà, je vais commencer tout de suite pour que la vidéo ne soit pas trop longue. Et aussi, je vais vous dire, j'ai mis en place, parce que beaucoup me demandent ça, un petit forum WhatsApp. Donc, je vais vous mettre l'adresse en bas d'infos, bien sûr, pour que vous puissiez intégrer. Donc, c'est la classe du Fongbe, Fongbe Rosa, où on parlera exclusivement des cours de Fongbe. Mais je dis bien exclusivement. Donc, voilà, vous y êtes les bienvenus, comme ça on pourra tous échanger. Si quelqu'un ne comprend pas quelque chose, au lieu de m'envoyer directement, ben, vous pouvez toujours me l'envoyer, hein, ça ne me dérange pas. Mais au moins là, nous allons nous retrouver entre notre communauté et pouvoir échanger librement. Cela m'est beaucoup revenu, donc j'ai préféré le faire. Donc voilà, je compte sur tout un chacun de vous pour s'impliquer à cette chose. Donc tout de suite, nous allons commencer par la conversation. Kúdó lěhwenu, kúdó lěhwenu, kúdó lěhwenu, kúdó zǎnzǎn, kúdó zǎnzǎn, kúdó zǎnzǎn, kúdó lěhwenu, kúdó lěhwenu, ou kúdó zǎnzǎn. Un nɔ nyí Imelda. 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 Hwɛ lo? Hwɛ lo? Hwɛ lo? Un nɔ nyí Hovas. Un nɔ nyí Hovas. Un nɔ nyí Hovas. Fítɛ́ a gosín? Fítɛ́ a gosín? Fítɛ́ a gosín? Un gosín Paris. Un gosín Paris. Un gosín Paris. Fí wɛ hwɛ nɔ nɔ a? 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 Nyɛ ɔ́, nyɛ nɔ nɔ Reims, nɔ yá wǔ wá fí bléwúbléwú. Nyɛ ɔ́, nyɛ nɔ nɔ Reims, nɔ yá wǔ wá fí bléwúbléwú. Nɔ yá wǔ wá fí bléwúbléwú. A ján nɔ fí gěgé wɛ a? A ján nɔ fí gěgé wɛ a? A ján nɔ fí gěgé wɛ a? Éeǒ, nǎ lɛ́ kɔ sun ɖokpó mɛ. Nǎ lɛ́ kɔ sun ɖokpó mɛ. Nǎ lɛ́ kɔ sun ɖokpó mɛ. Nyɛ ɔ́, un ko ɖo kɔ lɛ́ wɛ azǎn atɔngbe. Nyɛ ɔ́, un ko ɖo kɔ lɛ́ wɛ azǎn atɔngbe. Nyɛ ɔ́, un ko ɖo kɔ lɛ́ wɛ azǎn atɔngbe. A kpé wú bo ɖisa kpɛɖé gbɔn to ɔ́ mɛ din a? A kpé wú bo ɖisa kpɛɖé gbɔn to ɔ́ mɛ din a? A kpé wú bo ɖisa kpɛɖé gbɔn to ɔ́ mɛ din a? Ɛɛn, un gbɔn Agbǒmɛ, Alada, Glexwé, Gǎnvie, Xɔgbónu, Grand-Popo, Parakou, Natitingou kpódó Pendjari kpó bǐ. Ɛɛn, un gbɔn Agbǒmɛ, Alada, Gǎnvie, Xɔgbónu, Glexwé, Grand-Popo, Parakou, Natitingou kpódó Pendjari kpó bǐ. Étɛ́, a ɖisa tawun wɛ mɛ. Nyɛ ɖésú ná tɛ́nkpɔ́n bó ná bló ɖi hwɛ ɖɔhun. É nyɔ́, blǒ dɛ̌dɛ̌ nú zǎnsúkpɛ lɛ́ɛ, blǒ dɛ̌dɛ̌ nú zǎnsúkpɛ lɛ́ɛ, blǒ dɛ̌dɛ̌ nú zǎnsúkpɛ lɛ́ɛ. É nyɔ́, un ko se, nǎ bló dɛ̌dɛ̌. Nǎ tɛ́nkpɔ́n bɔ mǐ ná mɔ mǐɖée cóbɔ a nǎ yi azǎn atɔngbe. Nǎ tɛ́nkpɔ́n bɔ mǐ ná mɔ mǐɖée cóbɔ a nǎ yi azǎn atɔngbe. É nyɔ́, é yi hweɖěvonu nɛ́. É yi hweɖěvonu nɛ́. Donc, j'espère que la petite conversation aurait été. Vous pouvez revenir dessus plusieurs fois. Je sais que c'est pas évident, la première qu'on essaye de faire là. Les suggestions, comme d'habitude, sont les bienvenues. N'oubliez pas de vous intégrer au groupe WhatsApp exclusivement pour le Fongbe, Fongbe Rosa. Je vous invite à suivre le reste du programme en passant par la page publicitaire et la suite de notre conte que la reine mère Pessy Kondodo nous a raconté il y a deux semaines. La suite, c'est aujourd'hui et j'espère que ça vous plaira. Et donc, je vous dis à tout à l'heure, juste après tout ça. Wà kplɔ́n fɔngbe. Le nouveau supermarché africain en ligne, c'est bon. Du nouveau, du nouveau, du nouveau pour vous, chers amis de la diaspora africaine en Europe et partout dans le monde. Africa Market Innovation. C'est bon. Africa Market Innovation. Votre nouveau supermarché en ligne qui ouvrira ses portes au www.supermarketafrica.com. Avec ses rayons bien achalandés de l'alimentation passant par la mode, la cosmétique, la beauté, l'art, la décoration, la spiritualité, la librairie et bien d'autres encore. Tout besoin. Ah, il y a tous vos besoins. Il y a tous vos besoins. Oui, Africa Market Innovation est votre ami du quotidien. Africa Market Innovation, l'Afrique s'invite chez vous. Africa Market Innovation. Let's go. Africa Supermarket Online. So good. Après le boulot, à la maison, au restaurant, dans vos événements et entre amis, Lips est présent. Votre bière du moment. La bière qui vous coupe la soif pour égayer vos jouissances. La bière qui se laisse boire. Lips, mǐtɔn wɛ. Hwenuxó gán xo, mi wá se hwenuxó bó dó nyɔ́ nǔ i ná. É ɖɔ é kú nylá ó, émí ná yi gangɔn. É wá yi gangɔn. É yi gangɔn, gan lɔ mɔ̌, yě ɖo kplé jí. Yě ɖo kplé jí bɔ é jɛ hɔntogbó ɔ́ jí bó ɖɔ è nǐ ɖɔ nú gan ɖɔ émí nɔ tɔn é wɛ wá. Gan nɔ dɔn bó kpɔ́n sɛ́ dó ɔ́, é hu nya. É ɖɔ mɛ énɛ́ kún nyí nɔ émítɔn ɖě ó. È nǐ ɖe taɖunɔ énɛ́ ɔ́ sín hɔntogbó jí nú émí. Ényɛ́ é ɖɔ émí kún ná yi ó, yě ní ná émí sin bónú émí ná nu, xovɛ́ sin émí, yě ní ná émí nǔ émí ná ɖu. Yě ɖɔ gǎn émítɔn ɖɔ émí ní nyá ɛ wɛ, é má nya se ǎ, yě gbo ba, bó xo e, bó nyá ɛ bɔ é wlí ali, bó lɛ́ ba avǐ dó ali. É ɖo yi wɛ káká káká káká, é wá yi mɔ, é wá yi akwɛ́ sín tomɛ. É yi akwɛ́ sín tomɛ ɔ́, é jɛ dɔ̌n, akwɛ́ lɔ mɔ̌ asú tɔn ɔ́, yě ɖo nǔ wa wɛ ɖo ganxixo ɔ́ mɛ. É jɛ dɔ̌n, é jɛ hɔntogbó jí bó ɖɔ akwɛ́ è ɖɔ n'i ɖɔ jé nɔ tɔn wá bó ɖo hɔntogbó jí. Akwɛ́ zé kɔ bó kpɔ́n lě kpɔ́n é ɖɔ yěgě, nɔ émítɔn wɛ cí mɔ̌ a jí. Ao, étɛ́ ka ɖe nɔ émítɔn sín ayi mɛ nú émí bɔ émí jó nɔ émítɔn dó káká bɔ é wá ɖo gbɛ élɔ́ mɛ a jí? Bó ba avǐ, bó jɛ te, azɔ̌ví tɔn lɛ́ɛ bǐ xwedó e bɔ é wá bó wá zé nɔ tɔn, bó zé wá yi xɔ tɔn mɛ, bó kpa ɖa n'i, bó kpa fɛn n'i, bó ɖyɔ́ avɔ e ɖo tɔn lɛ́ɛ wú n'i, sá púdru n'i, bó zé sɔ́ mlɔ́ zan tɔn jí. Bó jɛ kpoli ɖo akɔ́n tɔn mɛ bó ɖɔ ná é ní sɔ́ hwɛ sɔ́ kɛ émí. Nǔ e mi wa kún nyɔ́ ó, mí kún tunwun nǔ e yí sín ayi mɛ nú émí ɔ́, ntɔ́n kún sɔ́ byɔ́ ayi mɛ nú émí kpɔ́n bónú émí tɛ ná ɖɔ émí ná dó afɔ n'i, alo émí ná sɛ́ mɛɖé dó bɔ è nǎ hɛn nǔɖuɖu wá n'i ɔ́, émí kún sɔ́ flín ó, ní sɔ́ kɛ émí. Nɔ ɔ́ ɖɔ émí sɔ́ kɛ ɛ. É ɖɔ nú azɔ̌watɔ́ azɔ̌ví tɔn lɛ́ɛ, atɔ́ sín jǒnɔ lɛ́ɛ ylɔ́ mɛ bǐ bó ɖɔ jí nǎwe élɔ́ e mɔ è ɖe ɖo fí ɔ́, lě e wɛ hɛn mì dó adɔgo tɔn mɛ, bó ji. Émí nyí nǔɖé égbé ɔ́ wɛ zɔ́n, bɔ é kún ka sin xomɛ dó mì ó, bɔ émí gɔn gɔ̌n tɔn bɔ é kún sin xomɛ dó mì ó, bó lɛ́ wlí ali káká, bó wá dó afɔ nú émí. Égbé ɔ́, ɖé xwe wɛ nyí bɔ émí ná ɖu, ɖé gbɛ wɛ nyí wǎn nú émí. Hǔn káká nú azǎn tɛ́nwe ɔ́, è nǎ ɖo nɔ émítɔn sín xwe ɖu wɛ kún nyí kú wɛ é ná kú có émí ná ɖi ó; émí ná ɖi ɖo gbɛhwenu tɔn. Bɔ yě bɛ́ xwe ɔ́ ɖuɖu. Ayǐhɔ́n ɔ́, è nɔ ɖɔ nú mɛ lɛ́ɛ nǔxogbɛ́ta tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bɔ yě nɔ wá xo nǔ nɔ tɔn nɔ jínjɔ́n ayǐ mlɔ́ ɖo kpínkpɔ́n wɛ. Bɔ yě ɖ'é wú káká káká azǎn tɛ́nwegɔ́ ɔ́ gbe ɔ́, nɔ ɔ́ wá ɖɔ n'i ɖɔ lé émí jló ná ɖɔ xó ɖokpó n'i. Ɖé é mɔ dadá tɔn avɔ hǔn, ní ɖɔ n'i ɖɔ émí wɛ ji i. Émí ka ji ɔ́ bó wá dó afɔ n'i bó wá gɔ̌n tɔn bɔ é gbɛ́ mì dó gbɛ́ nɔ ɔ́. Ɖé é wá kú sín gbɛ mɛ fí ɔ́, é kún ná mɔ mɛɖé bɔ è nǎ ɖi ó. Lele wɛ é ná sa, é ná nyí akwɛ́ nú gbɔn ɖěbǔ ɔ́, lele é ná sa, mlá nyí nǔkíjá, bɔ è nǎ súnsún nǔ ná, bó ná zé nyi zunkɔ́ jí, bɔ é ná sa lele gbɔn zunkɔ́ta zunkɔ́ta. É kún ná mɔ vǐ ɖé bɔ é ná ɖi ó. Ɖé mɔ̌ jɛ́n é mɔ ogǎn hǔn ní ɖɔ nú gǎn ɖɔ: Lě e é nyɔ́ sɔ bó xɔ akwɛ́ gbɔn égbé ɔ́, é wá gosín fí ɔ́, gǎn wá gosín wǔtu tɔn ɔ́, ɖé mɔ̌ jɛ́n ná sa lele mlá nɔ jǐgbé mlá nɔ hwegbe, bó kún slá nyí nǔ ɖě wa nú vǐ ɖé ó ɔ́, lě lě jɛ́n ná nyí gbɔn nɛ́, zunkɔ́ta zunkɔ́ta jɛ́n ná klu gbɔn, vǐ ɖé kún ná ɖi ó. Éyɛ́ akwɛ́ ɔ́ tɔn ɖíe ɖɔ ní gbé wɛ mì já yi, ɖé ní ɖótó te bá se xó e ɖɔ gbé mì já ganjí. É nɔ fí, é ná kpo gbɔn ɖěbǔ, é ná vún tó, é ná wló ɔ́, mɛɖé kún slán ɖo yɛ gbeɖé bó ná zé yɛ kɔn nyi gbě ó. Mɛɖé kún slán ɖo yɛ gbeɖé bó ná xwe nyɔ dó yɛ kpɔ́n gbeɖé ó. Nǔ wɛ ná nyí bɔ axɔ́sú ná sɛn, bɔ gǎn ná sɛn, bɔ ahwan ná sɛn, káká sɔ́ yi káká sá ɖ'é jí. É ɖɔ mɔ̌ nú akwɛ́ ɔ́, é bɔnu, bó gosín mǐ mɛ fí. É gosín mǐ mɛ fí ɔ́, akwɛ́ ba avǐ, bó ɖɔ có nɔ émítɔn kún sɔ́ lɛ́ anɔ kɔn émítɔn bó ɖu gbɛ émítɔn kpɛɖé hwɛ̌ cóbó gosín fí ó. É sɔ́ nǔ ɔ́, é bló e ɖó, bó ɖi ɖó ɖě vǐ nɔ ɖi nɔ gbɔn ɔ́. Nǔ e zɔ́n bɔ égbé din ɔ́, avɔ ɔ́ ná nyí avɔ vá xi gbɔn ɖěbǔ ɔ́, bó vɛ́ nú mɛ gbɔn ní bɔ è zǎn káká é nɔ wá nyí nǔkíjá, bó nɔ lɛ́ sa lele ɔ́ nɛ́. Nǔ e zɔ́n bɔ nǔ e nyí gǎn, mɔ́to wɛ a, kɛkɛ́ wɛ a, nǔ ɖěbǔ wɛ a, bónú yě gǎn vɔ́ sín yě wú, yě má sɔ́ ɖo azɔ̌ wa wɛ a, yě nɔ sa lele gbɔn nukpá nukpá jǐgbe hwegbe ɔ́ nu ɔ́ nɛ́. Akwɛ́ ɔ́ é ná ka vún gbɔn ɖěbǔ, é ná ma nyí to e mɛ è ɖe ɔ́ sín akwɛ́ ǎ. È mɔ ɔ́, mɛɖé nɔ xwe nyɔ́ dó ǎ, mɛɖé nɔ sɔ́ nyi gbé ǎ, è nɔ sɔ́ mlɔ́ ɖó tɛnmɛ n'i, bɔ é nɔ ɖo fínɛ́ vívɔ́ bɔ è nɔ ɖo kpínkpɔ́n wɛ. Akwɛ́ nyí nǔsísí tɛgbɛ. Hǔn, nǎjinɔ, adɔ e mɛ mǐ gosín ɔ́, nǔsinsɛn wɛ è nyí bɔ mǐ ná sɛn. Yě wɛ nyí Mawu mǐtɔn e mɔ wɛ mǐ ɖe ɔ́. Mɛɖé ɖó nɔ ɖo gbɛ ɔ́ ní tɔ́jú, mɛɖé ɖó ɖo kú ɔ́ ní tɔ́jú ɖó nɔ mɛtɔn nɔ kú sín mɛ wú ǎ. Agbaza e è sɛ́ ná we ɔ́ kpo ɖo kɔ nú we jɛ́n wɛ ɔ́, bɔ é nyí adɔgo tɔn mɛ jɛ́n a yí agbaza énɛ́ ɔ́ ɖe ɔ́, é kpo ɖo nɔ nyí. Alerte coronavirus. Béninoises, Béninois. Le coronavirus est une maladie respiratoire grave qui peut affecter tout être humain sans distinction d'âge, de sexe, de nationalité, de race ou de continent. Elle se manifeste entre autres par une toux sèche, avec une forte fièvre et surtout des difficultés respiratoires. Pour prévenir le coronavirus et éviter sa propagation, adoptons les gestes barrières que sont se laver régulièrement les mains avec de l'eau et du savon ou utiliser un gel hydroalcoolique. Tousser ou éternuer dans le creux du coude ou se servir d'un mouchoir à jeter. Porter un masque en cas de symptômes et rester chez soi pour appeler le SAMU au 95 36 11 04 ou au 95 36 11 02. Éviter les contacts étroits et les salutations. Éviter de cracher au sol. Se protéger, c'est protéger les autres. Soyons responsables, respectons les consignes. Pour tout signalement, appelez le 95 36 11 07, le 51 02 00 00 ou le 51 04 00 00. Pour tout savoir sur l'épidémie du coronavirus au Bénin, rendez-vous sur le site web www.gouv.bj/coronavirus. Ceci est un message du gouvernement de la République du Bénin. Wǎ kplɔ́n Fɔngbe. Voilà, nous sommes à la fin de notre émission du jour. J'espère que ça vous aurait plu dans ce décor spécial quand même. Et je vous invite, parce que je ne finirai pas l'émission sans rappeler, les gestes barrières ne sont pas en option. Essayons tous de pratiquer cela pour pouvoir éradiquer au plus vite ce fléau et retrouver notre calme habituel pour pouvoir faire nos allées-venues sans crainte. Donc, nous comptons sur tout un chacun de vous. Nous vous faisons de gros bisous. N'oubliez pas, partagez, likez, commentez et abonnez-vous surtout. Abonnez-vous. Notre communauté s'agrandit. Nous sommes aujourd'hui à plus de 1000 abonnés sur YouTube. Et je compte sur vous pour continuer ainsi. Et n'oubliez pas, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous et invitez vos amis à faire pareil. Je vous fais plein de bisous et je vous dis à la semaine prochaine.